Igandə niño ḏəŋ iri kali, lorlda ñanda ikan pred, ñali ñagi bwa wala gə Ðəmwarəŋ na đi kare təŋ ṯa alma ñaṯar niño, na lagi ro wala gə Ðəmwarəŋ ṯa liŋəṯar. Na tiŋir ṯa na pred ili la mata taŋene ṯa ole ŋa amiña ejiniño. Na ñagan ñagan ŋeto tinnu wala ikandriki gə Ðəmwarəŋ gane ga wala kigele lə Lebcu. Na wala gə Mjina, na wala gə Waya. Agəta talga na albakṯar wala ano. Ratal le ñer ñendir ñer rata talgar ŋajarlo. Đi kelle miya taniño. Wala giđa ŋai na wuji giđa ŋerṯi gəwajin ṯə Ðəmwarəŋ ga tani. Na ṯia, ŋen ŋarati ṯa albakṯar wala ano, ndir pred, wuja ŋerṯi gaba ṯa innu, ole gə Ðəmwarəŋ gawajin ṯə rotana. Ole gan ŋajin ṯə rotana, ata ṯə rotana, mana ole gi, yani, gan ŋawarđine, gan ŋagrini. Yani, ṯa ole gan ŋawarđine, gerṯe ŋuɽiñ, au gerṯe huruf, gawajin ṯə rotana. Lakin ata ano ole gerṯo ŋuɽiñ, na taŋwarđinu, na taŋagrinu, gawajin ṯə luga. Yani, ole igi. Wuja ŋerṯo kan giđa ŋa ṯa, ñagawagəra rotana. Ata ṯa, igawagəra ole, au igawagəra luga. Fa ŋen ŋar muhim lan ole kandriki gerṯo ŋuɽiñ, au gerṯo huruf gerṯe, na ṯa manəwarđənu, alyoro lawarđa, lawagəraico. Fa ṯia, ŋar đəpərinu leđeli, ati đə ŋen gana nəŋga yo huruf isi ye Ðəmwarəŋa. Darasnu kana gəđi isi yeŋuɽiñ, au huruf, mumkin awatna fil YouTube. Awarđ Nuba Moro language, agiđa wadate ŋuɽiñ. Fa, ŋen ŋarati ṯinu, aləŋeṯi ŋuɽiñ yoro ṯi, aləŋeṯi agəra Ðəmwarəŋa. Anda gia ṯa ajo ŋuɽiñ, anda tarwa ṯagiri. Lijir agi udən ram ram, tala ṯa ṯa, atalota, tala ṯa ṯa maṯərtun. Numga gabaña kan ṯo terṯa, anda ṯa cerṯa ŋala. Na aŋ til juroro. Lakin wala gaŋarati ṯinu na bajandelo, au aftakhriya. Na tarwa ṯia kan pred na afatu. Liŋeṯu ole gəMənəncu, lakin na jojina wala ikənəŋa. Ṯia ña ṯa, ŋen ŋara innu, yani lija lisharkiloña, na video ŋo iđi innu ñaŋa jirji, ṯi ṯa ləŋeṯa Ðəmwarəŋa. Yani na ređi dan nəŋge gede đi. Yani, ndal ŋe ṯa video đu mumkin ṯa na ogon nəŋa ṯa gəbwaña Ðəmwarəŋa, aco. Na, yani, ŋen ŋara bardu innu niđa nəŋi like, tajan innu al video da nazzalna ləŋi cinu. Na fil YouTube kaman zey ma ŋəjente ṯa ishtarkir. Anda ga ṯa tarna fil like fil YouTube, kiđ na ga ṯa warđ al email isoso, ṯa warđ ṯa ke, kiđi ga jente ga ishtarik. Ay video đi nazzalna, yani nalŋi cinu tawali. Fa ŋen ŋapi, egaṯa lalo gaṯrawla ni gandriki, alagirir na ṯalwarđir. Na alam đaṯər ñar ñar ñaracom. Ŋen ŋapi, iđan ŋa ṯi gar ṯa marđan mumkin, na law gaṯa wala kan gajun ṯəŋa, mumkin nañəwarđa fil khas, mumkin nawarđa fi taliik joyan. Almaña ṯərniño. Tayib. Duru anəña anəñawa ṯa nala agiri. Kaman ŋulu ñoŋona, kaman ñaganḏa ṯa kaman yani ŋen muhim. Tayib. Ŋuɽiñ iŋi ne ŋa almar, zaman ñagəwanḏaṯa. Ŋojəndəṯa E. Ŋuɽiñ iŋi ŋo E. Bil-ingliizi ṯabaan E, yani ingliizi ŋojəndəṯa I. Lakin Ðəmwarəŋa ŋojəndəṯa E. Alagər toro E goɽra na E gəta. Yani gona ni gəta. E goɽra, E gəta. Werne E. E. Werne E. Zey da. Ani logəre E, ŋogərne E. Ðəmwarəŋ đe. Law ñagwonḏaṯa surasi, kwaŋ iki kini ñagaləŋeṯo kwaŋ iki. Na ŋoni, alagəre. Sama ñagwonḏaṯa ŋoni. Law ñagwonḏaṯa warđan ṯa shinu. Al ŋuɽiñ ŋana ŋwerne E, M, ñagwonḏaṯa. Emərṯa. Sama ñagwonḏaṯa. Emərṯa. Emərṯa. Iđan nəma gan gajo ŋuɽiñ ŋupe gan ŋagrelo alan tarwa ṯagəre Ðəmwarəŋa. Oro ato ŋuɽiñ na agrel ŋupe aləŋeṯo ŋwala na ṯa war aləŋeṯo agre. Izan iŋi ŋojənde shinu? Emərṯa. Kaṯa Emen ne gaborṯo emərṯa goɽra na gore. Igal ñagriṯa. Kaṯa shinu? Emen ne gaborṯo, ñagre neṯən. Emen ne ṯabaan irəŋ ki. Emen ne gaborṯo emərṯa goɽra na gore. Tayib. Tayib. Law ñagwonḏaṯa ŋupe ŋoni. Kaṯa ṯa emərṯa gađo na ŋoñoŋ. Emərṯa gađo na gwaña ŋoñoŋ. Emərṯa gađo na gwaña ŋoñoŋ. Ñagwonḏaṯa ŋupe. Amani kan zair. Tayib. Law ore nalgwa nḏegña ṯa. Emen ne gabəṯa nəsuk emərṯaga. Emen ne gabəṯa nəsuk emərṯaga. Gabəṯa yani gawda yani. Yani gawla. Đe iwuri mataŋ yawaṯa gawla. Gawṯa. Gabəṯa nəsuk yani. Gabəṯa nəsuk. Suk yani yawe kane wel joya. Gabəṯa nasuk emərṯaga. Yani gabərṯo emərṯaŋa wadiya. Egal, egal ñagwa judeŋ tal tal. Ŋena ŋanilu gunde ŋoni, ŋuliŋi au alhuruf, yani harf si ne ŋulin. I lakin ŋwane e. Egolra, egaṯa. Zai mañage ondaṯa ŋwane. Andi warden. Emərṯa. Yam jalatin. Emərṯa. Emərṯa. Emen nəgabərṯe emərṯa golra nagore. Emen nəgabərṯe emərṯa golra nagore. Emərṯa gađo na gwaña ŋuñoŋ. Emərṯa gađo na gwaña ŋuñoŋ. Assatr si alakira, agwađam trađi, ñataŋena, gaṯaṯa, Emen nəgabəṯa nasuk emərṯaga. Emen nəgabəṯa nasuk emərṯaga. Aram ña dirño. Tayyib. Zai yire roŋoni, lo ñage ondaṯan si gaṯa shinu, aṯiñage ondaṯan. Geṯo na gapo ote. Opo geṯo na gapo ote. Agre jurde. Aṯiñage ondaṯa. Wadi ñali ñagariti ŋgaṯa. Opo geṯo na gapo ote. Naruŋgwa ŋgaṯaṯa, umi. Au umia. Yuri mataña waṯa umia. Umia. Umia, umia gerora yani. Umia gerora. Gaṯaṯa, umi geṯo na gapo laro. Umi geṯo na gapo laro. Umi. Idan nege, ida nege, ida nege, umi geṯo na gapo laro. Yuri mataña lara. Yaŋ kondigon. Naŋgwa ŋgaṯaṯa, ŋere ŋeṯo na ŋapo ŋan. Ŋere ŋeṯo na ŋapo ŋan. Gaṯa, ŋere ŋeṯo na ŋapo ŋan. Ŋere ŋeṯo na ŋapo ŋan. Gaṯa, papa geṯo na gapo ŋere. Papa geṯo na gapo ŋere. Papa geṯo na gapo ŋere. Lo gaṯa taraŋgwa. Səmeñage ondaṯa. Gaṯaṯa, ŋina ŋeṯo na ŋapo uri. Ŋina ŋeṯo na ŋapo uri. Yani ŋini. Yuri mataña waṯa ŋini. Ŋini. Ŋina ŋeṯo na ŋapo uri. Ano gwa taraŋgwa? Gaṯa, opo geṯo neṯa na gapo ote. Opo geṯo neṯa na gapo ote. Neṯa. Gaṯa, algo taraŋgwa kaman gaṯa, papa geṯo neṯa na gapo laro. Papa geṯo neṯa na gapo laro. Idan ŋene ga jwa ŋene ŋi nerota, aṯaga jwa mu. Umi na ŋere leṯo neṯa na lapo laro na ŋan. Leṯo neṯa na lapo na ŋan. Yogeten. Umi na ŋere leṯo neṯa. Umi na ŋere leṯo neṯa na lapo laro na ŋan. Alagra jirti. Alagra jinete gaṯiño gwatənano. Zeme ga logo. Zeme gaṯa ŋoni. Opo geṯo na gapo ote. Umi geṯo na gapo laro. Ŋere ŋeṯo na ŋapo ŋan. Otaraŋgwa. Papa geṯo na gapo ŋere. Ŋina ŋeṯo na ŋapo uri. Otaraŋgwa. Opo geṯo neṯa na gapo ote. Opo geṯo neṯa na gapo ote. Papa geṯo neṯa na gapo laro. Umi na ŋere leṯo neṯa na lapo laro na ŋan. Fa ŋuli ŋo agira jinete, igaṯiño goro tənano ñaŋ ororo ṯiño warəđi. Eđa eđa ninda ṯiño warəđi ŋuli. Lan nuku.